Johan thuthe 3. Jisu mu Nikodema. Farisimia Nikodema kecü puo tuo, puoe Judamia krüta chüya. Puo theva ze Jisu ki vor di puo ki, Kepethau, no ha Ukepenuopfü kinu kevor kepethamia puo kecü hie si ba. Ukepenuopfü u ze tuo kemo sie miapuorei noe chükeshü zasi hako chülie kenjü zo cü la. Jisu sie puo ki, A n ki pu toushütuo, penuo kesa la kemo sie miapuorei Ukepenuopfü kedi ngukelie cü. Nikodema sie puo ki, Kimhie di phichüketa ze miapuoe penuo lalietuo mo? Puo puo zuo va nu lalie di penuolie vi me? Jisu sie, A n ki pu toushütuo, dzü mu ruopfü nunu penuo la kemo sie miapuorei Ukepenuopfü kedi nu lekelie cü zo. Chüphou nunu penuokelie sü chüphou zo, mu ruopfü nunu penuokelie sü ruopfü zo. A n ki, No penuo kesa la morosuo bi, ikeshü la n ngo hiecie. Tei rükhrie se puo thuo puo nei ra voya, no süu pfhe siya, derei no süu kirapuo nu vor shi morei kirapuo votaya shi chü siya mo. Süla kehoupuorei ruopfü nunu kepenuo rei sümhie zo. Nikodema sie puo ki, Kimhie di silietuo mo? Jisu sie puo ki, No Israelmia kepetha puo chütuo di mhako si mo le? A n ki pu toushütuo, hie si kebau puya mu hie kengu dze zhapu chüya, sirei nieko miapuorei hie zhapu lielieya mo. A kijüu dzeko kepu thuo rei nie pele mo liro, kimhie di a teigei dzeko pu ro pelelietuo ga? Themia nuou teigei nu kekeru zo kemo sie miapuorei teigei sie chü mo. Thiedzü Mosae rayha nunu tinyhü pie kesie tuoi, themia nuou rei mia bu puo pie sie morosuo. Süu geinu puo pelekelie kehoupuorei kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro kijüu bu jotatuo di Ukepenuopfü puo nuou ketsepie kijü nu shü monyü, kijüu bu puo la kelakelie ngulieketuo la zo. Puo pelekeliemia pejolie lho, derei pelekemomia tsie rei pejopie bata zo. Ue Ukepenuopfü nuopfüliu za nunu pelelie moketa la. Siro kepejo die süu, kezieu kijü nu vor, derei themiako kezieu ki rei kezeiu khriekuota, uko mhatho mezhü moketa la. Kehoupuorei mha kesuo chüyakezhamia kezieu ngumecüya. Ue u mhatho kesuo kechüu thashümia kie moketuo la. Derei ketho chüyakezha kehoupuorei u mhathoko Ukepenuopfü la chülie zo chüpie pekeshüketuo la kezieu ki vorya. Johan Jisu zhapu kechü. Süsie Jisu mu puoe pethakelieko tuo se Judia kijü nu vor mu puoe uko ze sünu ba di mia dzülu khashü. Johan rei Salim kepenuo ki Ainon nu dzü ba phikecü la dzülu khashü mia tsü ba, mu themiako puo ki vor di dzülu pfülieya. Süki Johan tepie kedie chüwa moluo. Siro Johan-e pethakeliekoe Judamia puo ze u chü kemesa kecü dze kepu tha. Süla uko Johan ki vor di puo ki, Kepethau, mia puo Jordan rükhie nie thutsa nu n ze ketuo, no puo zhapu kechüu, harie süu mia dzülu khashü tuote, mu themia pete puo ki vota zhie. Sitse Johan sie, Teigei nu khashü puo tsükemo sie miapuorei mhapuorei ngulie kenjü. A Khristau mo, derei puo mhodzü a ketsekeshü zo, isi di a hadzü pukeshüu nieko thuo zorei a zhapu ba zo. Yasapfü sü yasau vie zo. Yasau zeu tha di puo pfhe rünyü di puo pfhe sikeshü la puo nei phitaya. Süla a kenei süu tsiliete, puo zha mimeta morosuo, derei a we cü mimeta morosuo. Teigei nu kevoru. Peso geinu kevoru peteko mho zo, kijü nunu keparu kijüu vie zo, mu kijüu die puya, teigei nu kevoru peteko mho zo. Puoe puo kesi kenguko puya, derei miapuorei puo zhapu dielielie mo. Sirei kehoupuorei puo zhapu dieliekelieu Ukepenuopfü ketho pu zo kecü zasi vü pfülietaya. Ukepenuopfü ketsekeshüu Ukepenuopfü die puya, puoe mejü mo zo di Ruopfüu khashüyakecü la. Puoue nuou khrieya mu mha pete khapie puo tsüwate. Kehoupuorei nuou pelekelieu kechachie kerhei bate, kehoupuorei nuou die ze kemo kerhei ngu lho. Derei Ukepenuopfü nupfü puo gei bataya.